Il piçul princip lu cjalà e al sintì di colp di amâ chest om che al jere cussì fedêl ae sô consegne. Si ricuardà dai amonts che lui stes une volte al lave a cirî, spostant la sô cjadree. E i vignì voie di judâ il so amì. Sâstu, o cognòs un mût par che tu puedis spolsâti ogni volte che tu volarâs. Lu volarès simpri, al disè l'om. Parcè che si pues simpri intal stes timp jessi fedêi e pegris. E il piçul princip al continuà: Il to planet al è cussì piçul che in trê pas tu puedis fâti il zîr. No tu âs che di cjaminâ vonde planc par restâ simpri intal soreli. Cuant che tu volarâs spolsâti, tu cjaminarâs e la zornade e durarà fin che tu volarâs. No mi covente tant, al disè l'om, chel che o brami soredut inte vite al è di durmî. No tu âs fortune, al disè il piçul princip. No, no ai fortune, al rispuindè l'om. Bundì. E al studà il so lampion. Chest om, si disè il piçul princip, lant indevant intal viaç, chest om al sarès dispreseât di ducj chei atris, dal re, dal braurôs, dal bevidôr, dal om dai afârs. Dut câs, al è l'unic che no mi somee ridicul. Forsit par vie che al sta daûr a dut atri che a se. Al ve un suspîr di marum e si disè ancjemò: Chest al è l'unic che al varès podût deventâ gno amì. Ma il so planet al è veramentri masse piçul, nol è puest par doi. Chel che il piçul princip nol save confessâ a se stes al jere che di chest planet benedet al vaive i 6443 amonts intes 24 oris.